On ti plant ki pa ni pou manman a pyébwa, an Gwadloup yo ka kriyé sa on razyé, on azyé oubyen on jazyé. Mé an Ayiti yo ka kriyé sa on rajé oubyen on rak. On pwodui yo ka mèt asi bwòs a dan a yo pou kiré dan a yo, an Gwadloup yo ka kriyé sa on kòlgat oubyen on pat dantifris. Mé an Ayiti yo ka kriyé sa on pat. On ti sik souvaman épi siwo, an Gwadloup yo ka kriyé sa on sik oubyen on dousin, é an Ayiti yo ka kriyé sa on sirèt. Vin fwa yo ka pran on biten dou é yo ka mèt li an bout a on baton, an Gwadloup yo ka kriyé sik a baton, sisèt oubyen sousèt, é an Ayiti yo ka kriyé piwili. Pou bouté sa, désèten vèb pa ditou, kontèl an Gwadloup yo ka di tchoulé, é an Ayiti yo ka di fè bak. Oubyen an Gwadloup yo ka di fifiné oubyen wouziné, é an Ayiti yo ka di farinen. Kontèl an Gwadloup yo ka di lapli ka fifiné, é an Ayiti yo ka di lapli ap farinen. Kon sa yé la, vidéo-la ja ka bout, kifè vwè vin.